جی ناظرین، السلام علیکم۔ مئے پجیا موجود ہیں شہر دل عزیز فنکار، شاعر، فنکار غوث بخش خان بلوچ صاحب مئے پجیا موجود ہیں۔ مئے بلوچ قوم باز مزن فنکار ہے اور غوث بخش صاحب کوئی تعارف ہے محتاج چینے۔ مختا غوث بخش صاحب مئے دفتر اتکر ہے، شیشیا شے پول کنو، شیشیا شے کوئی میوزک ہے، کوئی گانا شانا ہے، کوئی لیہی ہے، کوئی ہر کہیں شے سڑائنا پسند کھاں۔ اور ریکویسٹ کنونی کہ کائنڈلی تو سنگتاں کو شے سنائیں۔ جی غوث بخش صاحب، چی حال ہے؟ ٹھیک ہے، خیر ہے سر؟ الحمدللہ، محترم، چی حال ہے؟ ٹھیک ہے سر، خیریت ہے ہر میرے؟ خیر ہے، اللہ ہی رحمت ہیں، اللہ شاید سب تمام سنگتاں سلامت کا سر، مائے کر لے کے چینی او شہباز شہر اللہ بھائی، سلامت کا، مہربانی، مبتنی اللہ سب سلام۔ کا باز مہربانی۔ بسم اللہ۔ ہاں، ہر کا شہر کم باغ نے سر، ماشاء نیاز ہر کے شے شہر کہے غوث بخش صاحب۔ ارگیں سجن چینے ہے می خط بڑتینی، ارگیں سجن چینے ہے می خط بڑتینی، مفتی نمبر لیکھے ناشا گو فون کسینی۔ جی بہتر۔ مفتی نمبر لیکھے ناشا گو فون کسینی۔ جی صحیح جی۔ ہے ما قربان باساں بیافتی تو سو شارے، یکے بازی پیروں دومی لوگی یارے، یکے بازی پیروں دومی لوگی یارے۔ واہ۔ ہے بردید سلاما گوش می عرش پریا، یار می حق گروں تئے روشے دے گور گلیا، وئی می حق گروں تئے دیاں کھاں گور گلیا۔ جی بہتر۔ گوش می سبزیں کاجی من تئی لوگوں نازی، بیار دے ہیڑتیں رکھاں ہچو وقت نگوازی، بیار دے ہیڑتیں رکھاں ہچو وقت نگوازی۔ جی بہترا، جی بہترا غوث بخش صاحب۔